10 taun sehabis Abram samo bininyo Sarai nyampe di Kanaan, dio wong masih dak katek anak. Jadi, uji Sarai, "Allah belum ngijinke aku bunting. Terus sekarang ni, aku la tuo nian untuk punyo anak. Jadi, kawinilah babu aku ni, Hagar, supayo dio pacak punyo anak untuk aku." Jadi, Abram ngawini Hagar. Terus Hagar ngelairke kupek lanang. Abis tu, Abram namoi kupek tu Ismail. Tapi, Sarai jadi cemburu samo Hagar. Pas Ismail umurnyo 13 taun, Allah ngomong lagi samo Abram. Uji Allah, "Akulah Tuhan yang Maha Kuaso. Aku bakal bikin pejanjian samo kau." Laju Abram besujud sampe ke tanah. Allah jugo ngomong samo Abram cak ini, "Kau bakal jadi aba untuk banyak bangso. Aku bakal ngenjuk kau samo keturunan kau tanah Kanaan untuk jadi hak milik kamu. Terus aku bakal jadi Tuhan kamu selamonyo. Kau harus nyunat seluruh lanang di keluargo kau. Bini kau, Sarai, bakal punyo anak lanang. Dio bakal jadi anak pejanjian. Namoilah dio Ishak. Aku bakal bikin pejanjian aku samo dio, terus dio bakal jadi bangso yang besak. Aku jugo bakal bikin Ismail jadi bangso yang besak. Tapi pejanjian aku tetep samo Ishak." Abis tu, Allah ngobah namo Abram jadi Ibrahim, yang artinyo, Aba Banyak Wong. Allah jugo ngobah namo Sarai jadi Sara, yang artinyo, Putri Rajo. Ari tu, Ibrahim nyunat seluruh lanang di rumahnyo. Kiro-kiro setaun abis tu, pas Ibrahim umurnyo 100 taun, terus Sara 90 taun, Sara ngelairke anak Ibrahim. Dio wong namoi anak tu Ishak, pecak yang la dikongkon Allah. Pas Ishak masih mudo, Allah nguji imannyo Ibrahim dengan ngomong cak ini, "Gawaklah Ishak, anak kau sikok-sikoknyo tu, terus korbankelah dio untuk jadi persembahan kau ke Aku." Ibrahim nuruti Allah, terus besiap untuk ngorbanke anaknyo. Pas Ibrahim samo Ishak bejalan ke tempat pengorbanan, Ishak betanyo, "Baba, kito punyo kayu untuk korban persembahan, tapi di mano anak dombanyo?" Uji Ibrahim, "Allah bakal nyediokenyo, Nak." Pas dio wong sampe di tempat korban, Ibrahim ngiket Ishak, anaknyo, terus gulingke dio di pucuk meja persembahan. Pas Ibrahim nak mbunuh anaknyo, Allah ngomong, "Demlah, jangan sakiti anak tu. Sekarang Aku tau amen kau takut samo Aku, soalnyo kau rela nyerahke anak tu ke Aku." Ibrahim nyingok sikok domba lanang tesangkut di parak semak-semak. Ternyato, Allah la nyiapke sikok domba lanang untuk dikorbanke gantike Ishak. Ibrahim dengan ati seneng ngorbanke domba lanang tu jadi korban persembahan. Abis tu, Allah ngomong samo Ibrahim, "Karno kau la rela ngenjukke apo bae ke Aku, temasuk anak lanang kau sikok-sikoknyo, Aku bejanji bakal ngenjuk kau berkah. Keturunan kau bakal ngelebihi banyaknyo bintang di langit. Karno kau la nuruti Aku, laju seluruh keluargo di bumi ni bakal dienjuk berkah liwat keluargo kau.